Arsebispu Metropolitanu Dili, Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, hato'o agradesimentu no obrigadu ba Dom Basílio do Nascimento nia prezensa iha Dioseze Baucau durante tinan 25. Arsebispu Metropolitanu Dili, Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, hato'o ida-ne'e hafoin misa fúnebre ba Dom Basílio do Nascimento nia isin-mate iha Igreja Katedrál Baucau, loron 4, fulan Novembru, tinan 2021. Ita bele haree, depois de 25 anos, ita-nia Dom Basílio la iha buat ida ne'ebé ambiente, ne'ebé hakarak dehan obrigadu barak ba Ita-Boot. Ita-Boot, Maromak haruka Ita-Boot, haruka duni bibi-atan ida ne'ebé hadomi tebes povu, hadomi tebes sarani ida-ne'e, ne'ebé iha tinan 25 nia laran, nia la'o, nia buka, nia deskobre, halibur, forma, enkoraja, no akompaña ema hotu atu hatene hadomi no moris de'it tuir Ita-Oan Aman Jesus Kristu. Entretantu, Prezidente Konferénsia Episkopál, Dom Norberto do Amaral, anunsia ba sarani Dioseze Baucau kona-ba hili ona Amu Alípio Pinto Gusmão ba Administradór Diosezanu Baucau. Nune'e, Dom Norberto husu sarani hotu atu kontinua kolabora hamutuk no respeita malu. No sarani tomak iha Dioseze Baucau, imi iha ona Administradór Diosezanu, mak Padre Alípio. Ne'e duni husu nu'udar Prezidente Konferénsia Episkopál, imi-nia kolaborasaun, imi-nia respeitu ba malu, atu servisu di'ak hodi lori dioseze ida-ne'e tuir dalan ne'ebé loos, no fó esperansa, hein katak aban-bainrua, depois Vatikanu sei foti bispu foun ba Dioseze Baucau. Husi Baucau, Adaza Vieira, Zermandina Xavier, hato'o reportajen.